Gon sat sư cha năp thư gon lơ, te gon chơ cha am lơ to gon lơ. Gon pơ พระเจ้า hoch a khuam hru jong, gu cha hlong kung gang, lĕ gon Kơmhmu, nan go khư hlong phao de. Bang gon hlong rot yong rot ma go a, pho gon pơ พระเจ้า hoch a khuam hru jong, gu hlong briăng, pơn khư srô Kơmhmu pi srô. Mai me mơh Kơmhmu mơh? Ô bưp da Amerika Kơmhmu i. Lik yo lik gai, mơh nơng sa de mơh Kơmhmu, pơsor yo pơsor gai, lik yo lik gai, ngŏ. Kơmbra de chi nơng de mơh Kơmhmu la ngŏ briăng. Yo den da kong pơsum ni, ô bưp pi nong ơi. Ô am pơngga, lĕ go am sơlơñ, lĕ go am ku na mă sing de mơh Kơmhmu. Briăng man lao lơi: Ô mơh Kơmhmu chết mương Lao, kum thâu mương Sing Ngơn, kheng Luông Phrabang, an ni. Mơh gon mưn yo ao la, phiang te un te. Mat go a kơbar, muh kơbar ntu, tơno môi, ntak môi. Glơ ki ni lôi de năm yo no a mak. Ti kơbar, jương kơbar. Chi teng mơ ne? La a hmơ tek tang yo? Am pi tong pơngga. Mu blia go mưt, mu her go mưt, mu slar go mưt, chao nai go mưt. Phon ek go a, pathan pathet go gơi a, nayok go a. Hơi, chi teng mơ ne? Sơnăn i go bi khuan chi pơngga. Chao kheng go a, chao mương go a, latthamontri go heng a, năk bin go a, briăng ai go a, thang chi dak chi mak, go te doctor mo go tem. Briăng teng hmơ ne go teng bươn. Ta bi pơngga, ta ngŏ sa de mơh Kơmhmu. Ni phuak chơmkưn thi blia blia hlian khosana tech sinkha. Angkit no go nơng, lĕ kơmul no go bươn mak, lo no go blia, khương wan no pian lươi lươi. Teng mak content an briăng sôn chai, no go chai teng. Creative thinking, long angkit mương ơn. Creative thinking, năn go khư ผลิต คิดค้น แนวคิด, sang content. Teng briăng sôn chai, bươn mia bươn kơmul. Kơmul go teng bươn, rơmang yang tơlot. Comment khop khun พระเจ้า, ni noi na dok. Yo go pơngga briăng da de mơh gon hma, mơh gon nhunh. Gon pơ ความมั่นใจ, hak tơrgăt sa de a khuam hru jong, de mơh kon chao kon nai hlong Kơmhmu. Lĕ tơrgăt sa de mơh gon a มั่นใจ. No confidence in yourself, herself, yourself. But if you have confidence, you can say that you are Khmu, where you were born, where you came from. Sơnăn lao lơi, tha me a ความมั่นใจ, ba a ความมั่นใจ. Kon chao kheng chao mương, kon nai phon nai phan, kon latthamontri, kon chao nai, tha ba a ความมั่นใจ. Sadeng wa pơ ความมั่นใจ, thang thang mơh kon chao kon nai, a thana, a lot a lo, muh mat blia, khuam hru jong hoch kap gai pơ ความมั่นใจ, pơngga briăng de mơh Kơmhmu. Pơngga teng hmơ? Yes, ô am pơngga. Te wa mưa den brom briăng a phao mơ bang, i go srô hrlo Lao phưa malanyat khunsombat. Am mơh chi ploi vot vot go am mơh. Tong a kalathesa, tong a malanyat, tong a khunsombat. Tong nơng tam nơng sung, nơng de nơng jong, nơng yong nơng ma, nơng hnta nơng kơmpong, nơng hrong nơng hruai. Sơnăn nơng yu nơng bri, nơng kơnni nơng kal, da môi chi srlô tam srlam to. Ni khư nenam de ô ayu 70 pai, a pasopkan, la go a suphasit mak. Son pi nong tơlot gai. Ta pơngga de mơh Kơmhmu, ta sơlơñ de mơh Kơmhmu. La go ta yo srô doi am a kalathesa, am nơng kalathesa lĕ สถานที่ mon. Yes. Mưn chao nai no kamlang den hrlo kap chao nai, pi nong Lao Lum, phao briăng mơ bang hrlo phasa de, ploi yo lop lop hrlo Kơmhmu. Te an khư interrupt ภาษาอังกฤษ นั่นก็คือ yo sap kơi na, yo sek ploi. ke. Teng ni ko am le, am suphap. Ao la, kon pe Phrajao hoch a' khuam hu jong gu, hlong loh, le hlong rot, yong rot ma, tai hem, pau dede. O bub magun. Yat da me go bub, meuang Lao go bub, da Amerika go bub. 20 plai pi, mu de, ke tengkan ni meuang Thai na. Ya. Yo o gon tang prathet yo bub kal o. Lao o si un chor me yo bub Kemu me tengkan ni dah hung ngan genai. Mat me yo bub go, sro Kemu go sa de mnong. Ta plang ngong de. 2 months ago, I met him and he said he was Khmu. And now, when you meet, he denied it that he was not. 2 neuan kal je o bub ge, ge la sa de meh Kemu, ma go bub me, ge la sa de bi meh. Au, meh neo mo. U gom nang wala. Ma ge la de am meh. Gi le Kemu. Thang thang meh kammakon ni, chang meuang Thai, yat te meuang Lao gai. Te go nom nyom chi sro Kemu. Pengga briang. Rak. Na somphet le go na wetana. Tat te ni Kemu ka sro, ka per om, ka peserna. Manchai nai tua eng. Le dun da khwam ching. Pho meh khwam ching thao nan chi teng i a isla. Chi bingo. Yes. Kembra o de je me gi. Mua na neng sa o meh Kemu, na go tok chai. Te o am tok chai. Di chai, di chai ti na neng o meh Kemu. Te na tok chai, te o di chai. Ta kensut na go nong de. Yero yo 42 pi gud gi, pi nong oei. Ma ban ham mo, nong meh Kemu. Te. Neo khit chit chai, neo yoh, neo gai, neo duk, neo teng bi meh withi Kemu. Salap o, meh pun khu khi ong. Neo khit chit chai, neo thang, withikan damnen siwit, teng wiak, kan sro, kan per om. O bi de withi Kemu. Klam la sut tebang, pam tengkap, pam kap, pam brai. Chu be ngo uh re, chu be kene teng kap teng brai. Bi meh. Chu be mah, yoh wet da talat. Chu be ah, yoh wet da talat. Chu be ah, pet tu yen. Ni khu phen o khit te la neo, te la neo o chi teng, wang phen pen 20-30 pi. Samlet loi, sung o wang phen samlet loi. Bang neo am da samlet, te wa le chi samlet. Pho meh o am sim po ni mo la teng neo ni. Ha suat ma buat, ha buat ma suat pe, pi nong oei. Phrajao pian peng siwit i. Phrajao an i a neo khit me. A siwit me, neo khit me, hariñiem me, la withikan teng wiak me. Kro an i a neo khit me, hariñiem me, la withikan me, neo thang me. ຢາ ລະ ຊີວິດ ອິ ກຼົນ ສຸກ ໄມ ເລິ ກອນ ກຶມມຸ ຕູ ສຣິລ. ຂອບໃຈ ບໍ ກົດ share, ກົດ like ແລະ comment. ຂອບໃຈ ທີ່ ບໍ ອະທິຖານ ເພື່ອ. ຂອບໃຈ ບໍ ແຍງ ລາຍການ ຊີວິດ ກີ ນົວ ອາວັງ. ຂອບຄຸນ ພະເຈົ້າ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ເອົາລະ, ອິ ຮຽນ ດະ ໜັງສື ຟີລິບປອຍ ບົດ 4 ຂໍ້ 8. ພີ່ນ້ອງ ປະຕະລອຍ ເອີຍ, ດະ ການ ສຸດ ກີ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ສັດຈິງ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ໜ້ານັບຖື, ສິ່ງ ກະ ເມິ ຍຸຕິທຳ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ບໍລິສຸດ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ໜ້າຮັກ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ໜ້າຍິນດີ, ສິ່ງ ກະ ເມິ ລ້ຳເລີດ ແລະ ຖ້າ ອາ ສິ່ງ ກະ ເມິ ຄວນແກ່ການສັນລະເສີນ, ຈົ່ງພິຈາລະນາສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນ. ຈົ່ງເຮັດທຸກສິ່ງທີ່ພວກເຈົ້າໄດ້ຮຽນຮູ້, ໄດ້ຮັບໄວ້ ແລະໄດ້ຍິນ ແລະໄດ້ເຫັນໃນເຮົາແລ້ວ ແລະພະເຈົ້າຜູ້ຊົງໂຜດປະທານສັນຕິສຸກຈະຊົງສະຖິດຢູ່ນຳເຈົ້າທັງຫຼາຍ. ສິ່ງ ກະ ເມິ ທີ່ຈິງ ແລະໜ້ານັບຖື ແລະຍຸຕິທຳ ແລະບໍລິສຸດ ແລະລ້ຳເລີດ ແລະປະເສີດ ແລະ ເລິ ນັບຖື, ສັດຈິງ, ອັນ ບໍ ແຕງ. ແລະ ສັນລະເສີນ, ອັນ ບໍ ສັນລະເສີນ ແລະ ແຕງ ຕາມ ໂອະ ມອກ, ໂອະ ສອນ, ໂອະ ຕີນ. ຊີວິດ ໂອະ ກີ ຄື ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ດະ ພີ່ນ້ອງ, ອັນ ພີ່ນ້ອງ ຟີລິບປອຍ ເດະ. ໄດ້ຮັບໄວ້, ໄດ້ຍິນ ແລະໄດ້ເຫັນໃນເຮົາແລ້ວ. ອິ ເມິ ສິດຍາພິບານ, ອາຈານ, ຄູສອນ, ຜູ້ປົກຄອງ, ອິ ຈີ ເມິ ໂມຍ ກົນ ທີ່ ຈີ ກ້າ ເລົາ ນະ ເນາະ ບໍ, ທີ່ ບໍ ຮຽນ ໂອະ ແລ້ວ, ບໍ ແຍງ ໂອະ ແລ້ວ, ບໍ ກູຍ ໂອະ ແລ້ວ ແລະ ບໍ ແຕງ. ໂປໂລ ເລົາ ນະ ເມິ, ແຕງ ເໝືອນ ໂອະ, ເໝືອນ ໂອະ ແຕງ ເໝືອນ ພະເຢຊູ. ອິ ຕ້ອງ ກ້າ ອັນ ບຣຽງ ແຕງ ຕາມ ອິ ດະ ຄວາມສັດຊື່, ດະ ຄວາມເຊື່ອ, ຄວາມຮັກ, ຄວາມເລິ, ຄວາມຖ່ອມ ລະເຍືອມ, ຄວາມເຫັນແກ່ຕົວ, ຄວາມເສຍສະຫຼະ, ຄວາມອົດທົນ ແລະ ຄວາມເລິ. ອິ ຕ້ອງ ກ້າ ອ່ານ ພະຄຳພີ ທ້າທາຍ ພີ່ນ້ອງ, ອະທິຖານ ທ້າທາຍ ພີ່ນ້ອງ, ຖວາຍ 10% ຖວາຍ ທ້າທາຍ ພີ່ນ້ອງ. ອຳ ກິດ ມາ ແຕງ ເລີຍ, ໄດ້ ລຳ ໂບະ. ເບືອນ 15 ລ້ານ ຖວາຍ 1,500,000, ເບືອນ 100 ລ້ານ ຖວາຍ 10 ລ້ານ, ເບືອນ 1 ຕື້ ຖວາຍ 100 ລ້ານ ອັນ ພະເຈົ້າ ເດະ ແລະ ພະເຈົ້າ ຈີ ອວຍພອນ ອິ ຄື ພະເຈົ້າ ເດະ ອາ ມັດ, ອາ ລະເຍືອມ, ອາ ແນວຄິດ, ກະ ກູຍ. ພະເນດຂອງພະເຈົ້າ ເວີນ ເຢາະ ທົ່ວໂລກ ຊອກຫາ ຄົນ ທີ່ ເກີ ຈີ ອວຍພອນ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ເຢຍບ ລະບຽບ ກີ ເກີ ເລົາ ລະເມີຍ ກີ ຍະ. ພະເນດ ເດ ພະເຈົ້າ ຄື ມັດ ຍະ ເວີນ ເຢາະ. ພະເນດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ຊົງເຝົ້າເບິ່ງ ຄົນຊອບທຳ. ມັດ ເດ ພະເຈົ້າ ເຝົ້າ ຢັດ ແຍງ ກົນ ຊອບທຳ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, yes, ແລະພະອົງກໍຊົງຮັບຟັງຄຳພາວະນາອະທິຖານຂອງເຂົາ. ອຳ ເມິ ຕິດຕາມ ຊື່ໆ ເລີຍ, ຮັບຟັງ ຄຳອະທິຖານຂອງເຂົາ. ຮາເລລູຢາ, ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ມັດ ເດ ພະອົງ, ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ຊົງເຝົ້າເບິ່ງຄົນຊອບທຳ ແລະພະອົງກໍຊົງຮັບຟັງຄຳພາວະນາອະທິຖານຂອງເຂົາ ແຕ່ພະພັກຂອງພະອົງ, ມັດ ເດ ພະອົງ ຊົງຕໍ່ສູ້ບັນດາຄົນທີ່ເຮັດການຊົ່ວ. ແຕ່ ມັດ ພະເຈົ້າ ແຍງ ກູຍ ກົນ ເຈິ ແລະ ກໍ ຕໍ່ສູ້. ຖ້າ ພະເຈົ້າ ຕໍ່ສູ້ ແລ້ວ ອິ ຈີ ເດະ ເມິ ເຢາະ ແກ້ໄຂ? ເອລີ ເຕືອນ ກອນ ເກີ, ມະຫາປະໂລຫິດ ອິດສະຣາເອນ ຫຼັງຈາກ ອາໂຣນ. ອິ ກູຍ ເອລີ ແລະ ກຸນຣານ ມະຫາປະໂລຫິດ ຫຼັງຈາກ ອັນນາ ອາໂຣນ ແລະ ກໍ ກອນ ຈຶມເບຣາະ ເກີ, ເອລີເອເຊີ. ຈາກ ນີ ກໍ ເປ ກູຍ ເມິ ເປັນລະບົບ ເປັນລະບຽບ ຈົນ ຣອດ ເອລີ. ແຕ່ ກອນ ເອລີ ກັບ ກາຍ ຊົ່ວ, ຍັບ ສີ ປຣຳ ກອນ ນຶມ ດະ ພະນິເວດ ເດ ພະເຈົ້າ. ສຸດຍອດ ເລີຍ ລະ ຄວາມຊົ່ວ ເດ ສະນາ ຕາຍ ແຮມ ໂຮບນີ ຟີເນຮາດ. ຕໍຍະ ມອດ ເຄື່ອງຖວາຍບູຊາ ສັກສິດ ເດ ພະເຈົ້າ, ງາຍ ບື, ລົບຫຼູ່ ດູຖູກ ພະເຈົ້າ. ພະເນດຂອງພະເຈົ້າ ແຍງ ສະນາ ຕາຍ ແຮມ ໃຊ້ ສິດ ໃຊ້ ອຳນາດ ທີ່ ຍົງ ເດະ ເມິ ມະຫາປະໂລຫິດ ແລະ ເມິ ຜູ້ທຳນວາຍ, ອາ ອຳນາດ. ຕອນ ນີ ເປ ອາ ກະສັດ. ກໍເລີຍ ເອລີ ນີ ອາ ອຳນາດ, ທັງ ອຳນາດ ກະສັດ ກໍ ຢັດ ອີ ເກີ, ອຳນາດ ທາງ ສາດສະໜາ ກໍ ຢັດ ອີ ເກີ, ກອນ ກໍເລີຍ ສະໜຸກ. ສະໜຸກ ແຕງ ຊົ່ວ, ສະໜຸກ ລົບຫຼູ່ ດູຖູກ ພະເຈົ້າ. Purap sai Pechao i chero Eli mok. Kon mi teng na na na. Pechao chu puat serma. Pechao chi chatkan sana takun di me, ge mok kon di ne ge mo. Ha teng an ni eh kon, yang eh briang lau paman pamuang sa sebat tai hem. Teng na na na. Kon i kon. Lau muan kathoi kon i kon. Tha teng kui manut to manut, phan tu ke tu be lembo thawai Pechao aphai an de. Yong ni mok. Te tha kui Pechao di trong, nan ko khư lop lu du thuk pra niwet ti Pechao nyap si bram kot nim. Am nyap la, piang te kham sang ke hoi, pho kon maha purohit de amnat thang kan tahan, amnat kan mương, amnat thang satsana, krop sam. Kan mương, kan tahan, kan satsana, krop. La go mot sing ma lam lam ti bang thawai Pechao de, la go an maha purohit nam ni bekal. An ni de mana bu ni? Kin sit. Eli lau on e yo kon, da kin sit. Pechao chatkan. Han pa tai hem nai moi mu. La yong go han. La hip pantha sanya go thuk Palestine yut. La kembra Hophni go ket kon wela gini, han tang sme kon gini Ikabot. Kwam mai khư sanga lasi de Pechao du chak Israel le. The glory of God has departed from Israel. Pho ma sivit am damnơn kap Pechao, am an kiat Pechao, lop lu du thuk Pechao. Tergat sa di nam Pechao teng ngai plo. Khop khun Pechao. Kho thot, kuang an bo de. An rom yo nangsư Philippi bot 4 kho 10. ໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ ເຮົາຊົມຊື່ນຍິນດີຫລາຍ. ເພາະໃນທີ່ສຸດ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫມາຍຄວາມວ່າພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ ແຕ່ພວກເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດສະແດງອອກເທົ່ານັ້ນ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ມເຖິງເລື່ອງການຂັດສົນ ເພາະເຮົາມີຖານະຢ່າງໃດກໍຕາມ ເຮົາກໍຮຽນຮູ້ແລ້ວຈະພໍໃຈຢູ່ຢ່າງນັ້ນ. Ka bar kho ki ko bo leo. Khak lam khak phi nong. Khop khun Pechao. Ruam yo atithan, pha yong pha kon pha ma borisut. Khop khun pha wachana, pha kham Pechao. Khop khun Pechao ti a pha kham Pechao koi un. An khnoi si on an da sap sing da sivit khron kon kemu, khron nyang o lau le ko an pha kham Pechao le an sap sing da sivit i no, an i muan ta Hophni Finehas kon maha purohit Eli lop lu du thuk Pechao. Teng Pechao si at kyrñiam, ta kin sit han nap han roi luch ta kun. O Pechao ơi, tan iar ni pung atithan kro Pechao rap kiat. Atithan selabun tuk war juk long mong kyrñiam. Atithan kro tuk kun tang jai ñang. Atithan nai yim Yesu Krit jao. Amen. Gi ma thia ti pe ti ajan Paulo lau, ໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ ເຮົາຊົມຊື່ນຍິນດີຫລາຍ. Da ong phra phu pen jao ni o lơ hrñiam serma. Ga lơ hrñiam to gi thia gi mana mo no. Wer gai phak mia, phak kamun, phak rorak, phak jarang. Yat chero gơ da khuk. Gơ lau dong mo. ເພາະໃນທີ່ສຸດ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. Phi nong ơi, da kan i lanưk khit thưng yo moh sing samkhan, mưa i du chak yo rưng. Mưa i wer kandrong se yo hrưng, hoi i wer gai rak yo, sergok yo, chap ti yo, ruam yo. Dom. Te gi no kap Polo rak yo. Te hak bi gai bup yo. Ge de khuk, no yat da kritsachak, ja yo. Ho Spain ho, chi gai da kung Rom ko chap tuk. Sanan Polo trigit rot no, le no ko trigit rot ke. Da kynsit no ko trigit rot ke, le ko song kon yoh. ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າ ພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ. Am mai kwam wa bo kơn rak u le pynhuang u le joi u. Te ah rưai, te la thưa rot pup ko trigit rot ik tưm. Ka rot ik tưm, ka trigit rot ik tưm, rot tưm, trigit rot ik tưm, rot ik, trigit rot ik tưm. Rot an mo, trigit rot nap ni. Hei ya. ໝາຍຄວາມວ່າ ພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ. Wa mo sa bo kơn bi rak u leo, bi pynhuang u. Bo nong rak, bo nong pynhuang. ແຕ່ພວກເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດສະແດງອອກເທົ່ານັ້ນ. Mak bat i aja rak, aja pynhuang, te i pe ukat ti ja pynkle hlien an no kuin. Hetphon aja upasak mak neo. Nưng pe neo chi an. Song ja. Sam am nơng na mo chi srong, lơi bi nơng na mo chi teng go ah. Te ajan Polo khao chai. Khao chai kwam rak de phi nong Philippoi, le phi nong Philippoi ko khao chai kwam rorak de Polo. Ba bar fai khao chai yo. Kho Pachau meta i, kho Pachau song nam. Rorak de phi nong Christian Philippoi am jut jang, le ko am kơn wei bat. Rorak de Polo a nong ko am kơn wei bat. Ring khơn, ring khơn, ring khơn. Ba bar luang ring khơn, ring khơn, woh khơn, woh khơn. Khron kwam rak i, kwam senit senom i, kwam romu mi klong hrñiam de i, an ring khơn, ring khơn, le tơmboh, le an năm halo. Chep dom muôn sưn da klong da hrñiam i. Le Pachau che pajur paphon yon lang i tưm. Le pachuban Pachau aching kơ chi an i te. To yo kho 11. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ມເຖິງເລື່ອງການຂັດສົນ ເພາະເຮົາຈະມີຖານະຢ່າງໃດກໍຕາມ ເຮົາກໍຮຽນຮູ້ແລ້ວທີ່ຈະພໍໃຈຢູ່ຢ່າງນັ້ນ. Mưh me cha lor yo lưang gi. U cha thana neo ko mơ, chi yat neo ko mơ, tuk nam mơ, remang nam mơ, ko te u ko pho chai yat nam ni. Chi bup lam yo, wikhro lam yo, wichai lam yo, tha phi nong pla chi chai. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ. Amen.